कारे लिपण, बा बेठा है तो ताज। हाँ, बोले मत तू, बेठा वी तो हर साल ई बे है। अरे, अलके थू आयो नयो। इन तो पीरियो ने मी दोई हर साल यहाँ की केरिया तोड़ी तोड़ी ने बाजार में वेचदा। अरे, घणी जोरदार केरिया, अतणा की केरिया है। अणाए लोग देखे ने छोड़े कोनी है। अरे, हांस तक में कम तो दो दो बोरी केरिया वेचदा। ए लिपण। क्या? अरे, ओए, तू तो बा की मेरे जईरो कर। अरे, काना को उठावे कई? ए, हारी पूसी ने केरिया ले आ कई? बोले मती। बा के होड़ जईरो, कदी कदी जान कने नाटक भी करे। एरे मेरे लोगाए देखी ने जान कने हुआ को नाटक करे। अणा के मेरे मु घूमा दे पेला। अगर ई नींद में वेगा, तो उस केरिया तोड़ा। अरे मांगू की भाई, हाथ मत लगा मारे। हाथ, हाथ मत लगा मारे। ए आइजा, ए बा तो हुत्ता है तो, नींद में है तो। आइजा, अरे पूरा आंबो झूड़िया तो ही उठे ही तो, घणा हारा पाकी नींद में हुत्ता है तो। काले पण बा उठिया ने आपा कूटी देगा तो? ए, मो कूदता नी आवे आंबा पे थी, ऊपर थी। मो डरप लागे उस्सा थी। अरे अशोक है, डरपी रहा है। सड़े का नी ऊपर, सब कुदे दुआ मु। अरे बा की नींद थोड़ी खुली री कई। हर साल ई सोरी करां मी तो यहाँ थी। चला ऊपर। बा, पाकी गाड़ी दोनी ही नींद काड़ी रा। बा, कुंभकर्ण की नींद को काड़िया, उठो नी। कारे सोरी सरगली, कई वियो, या कुड़े की आई कई तपती वार में तू? घरे रेती के, रोज हांज सेवार केरिया लगी तो रियो मु थारे। थी लावो वी केरिया तो खाटी वे, मु तो मीठी खावा आई कुड़े। अरे, कई मीठी केरिया खावा आई तू? थारती पेला दो वांदरा बेठा है अपने यहाँ गोड़ पे। थाने नकी हीरा? थने वांदरा देख्या कदी? देख वां आंबा पे ऊपर देख। जीसा, मने तो कदी ज वांदरा देख्या, थी वताओ नी। अरे वांदरा, मु हतो देख, पाकी केरिया रोज खाई जाई वांदरा, अणी बल्ले थारे खाटी केरिया लवई री घरे रोज। यहाँ मु हतो। अणी वांदरा की शक्ल तो लिपण दादा हरीकी मजली। लिपण दादा हरीकी कई मले, लिपण दादो से यो। हर साल आपणे केरिया को कबाड़ो योज करी रियो देख। अलके मो मालूम थी के केरिया पाके ने यो आवे। अरे बा, मारे मत दो, मु खाली केरिया लेवा आयो तो 8-10। अरे थी हुत्ता ता नी, बल्ले थाने उठाया कोनी। आपणे पीरू है नी, वो बीमार वीरो से, वण्ने कियो के मारे केरिया की चटनी खाणी, अणी बल्ले आयो मु बा, दो मती मारे। झूठ बोले झूठ। केरिया की चटनी खाणी। कारे, अला काले हांस का वण के वां घरे मु सानी भरी ने केरिया दी ने आयो ने। वण की चटनी तो वणी कोने, नवी चटनी तैयार करी रियो वण के तू। लिपण दादा झूठ बोली थी, केरिया ली आयो। नक्का जी से बागड़ बेलो कोण? अरे मारे मत दीजो, मारे मत दीजो, मु तो केरिया चोरी करवा नी आयो, मु तो खाली केरिया गणवा आयो तो। अरे वो सब तो ठीक है, तू है कुण, पेला यो वता। अणी लिपण तो ओलखूं मु, पण थू कुण है? का थो पेला कदी देख्यो कोने मने गाम में। अरे बा, ये तो मारी मासी को नानो है, डब्ल्यू नाम है वो, डब्ल्यू। अरे पेली बार आयो तो मने कियो तो केरिया खवाड़ी लाऊं। अरे अणके मत दीजो, ये तो पामणो आपणे। अरे पामणा, सा तो पीणी पड़ेगा, एक आधी डब्ल्यू तो पीणी ज पड़ेगा, लो डब्ल्यू जी, सा पो सा। हाय, हाय, डब्ल्यू धोवाई गयो। दर्शकों, अबे आपे ते करनी के अणा दोई ए सजा कई दूं मु केरिया की। मारे पासे थी ये आंबा पे सड़ी ने केरिया तोड़ रिया था, पोरिया ने मारो आंबो झूड़ी दियो तो। अबे आप ते करोगा नी, वा सजा मु अणा दूंगा। जल्दी कमेंट करो आप। चैनल ए लाइक ने सब्सक्राइब भी करजो।